Jisu Kristo ka amian pa aro aya, kapyo ja pa siiro Pinii mi hempyo ka aya pa asansa, niimpa luko mo ngunu miilanja siilo alo niti mi bidu. Siilo ngunu 1 John ka chapter 2 verse 9 simi kakasa, so ludo, "Anyone who claims to be in the light but hates a brother or sister is still in the darkness." Simi Tanii pa kakako ludo. Hii huna ludo nii mo huto ho da hiila, ho mo ka anu ba miimi kana mapa miido koda, sisi jalo kamo ho ke daranii hiila Tanii pa ke tola do. Si ngunu mi niila pe luko pa miido nii luko da, ngunu ka ao ayama nii daki kone, ya heu kone, kau kone, ngunu ka anu ba miimi, ngunu ka heni mi atami, ngunu ka halu gera atami, ya ngunu ka ajin pa atami, ya myolo miyu atami jalo giido koda, siilo no kamo ke daranii, no huto ke, huto dama ke la ludo. Niimpa pe luko da, ngunu mi Pinii luto lado, miilanja, miyu Tanii atami hentolya, ari apu mi hentolya, hiila luto lado, hema koda, no ngiika ngama ke, hiila luto lado. Oso lugina nii kone takasa, bilo anii kone hempyo church o aya pa ila, tithes mi hempyo aya bulu bila mo. Pre patna mi hempyo aya miila dutii. Ho mo ka akha kula, myolo akula ka sikinyi ko Pinii mo mi ema ko kakina. Hempyo ayo chagla lala mo mi darii ganda mi kakintii. Ho rapa ki mo mi kamo ganda mi kakintii. Kakin lala la Pinii mi mo tau ankle, ngo Pinii siika darii ganda os do enu chakin siiro nii lukle, ma no so chala yo ki make hiila lutii. Mo hempyo heru la Pinii mi tautii. Ngo hum gan aya ngo church indu, ngo hum gan aya tithe mi, offering mi bidu. Ngo hum gan aya pre patna miidu, niimpa na ngo siika niika darii ganda so chapa ke manii? Hiila lukle Pinii lutii. No niika anu mi siilo jalo hadii dii kanla du. Hopa ke no chapa ke manii, hiila lutii. Mo hempyo heru la ho koda la. Hiila dola la ho alumpa aro huro tuku. Aro huro bukla masi ayamali hiila lula la mo ka ato ka anu mi mo pun miilala gyolu tuku. Ude gyolu lala la mo ato ka anu mi ngiimi helo kupe hiila mo lutii. Hiila ami ya luang kele anu hempyo heru la mo poba beto la anru khel dotii. Khela kula anru helo siitiiku. Ho helo siila kula la hiika ami bo mo siitiiku. Siiliko jije pa je mo darii ganda, rade ganda o habung bulun jojo mulyo pa chatii. Ho sikso mo anu mi gyolu lala la helo matii koda, mo kamo ganda to tiido. Hopa si ngunu mi hiila luko pa miido. Miilanja ngunu ka ao ka miyu mi ka hadii mi ka gene mi siilo opa tote. Opa lala la helo tote. Helo lala la Pinii ko tare helo ku tote. Helo kula la Pinii ka lidio dala Pinii ka nga aya kone palila, piida jalo siilo jalo kedia Pinii lyang ko dupa, piida jalo darii ganda rade ganda chapa dupa la ngunu mi siika bar sokla tonse do, Pinii. Hopa Pinii ka tonse nii mi hempyo aya pa siilo tagesa, Pinii lo lyang ko dupa, Pinii lo aro edo ko dupa luli, miilanja mi siilo Pinii lyang kincho, Pinii ka aro edo kincho. Amen.